Diggoo huama diggoona beetote ooge sanaona shuchet Kafi Televizhiine dabbesh na'ot hanaach Kafi Televizhiinoche qannit haneena'on cha giddeton haneena'on gidde beetoshna tookiya gamot ante nafqaxane ciroch bedaha tookiya gabon. Bunee yeeyon xuruttinoona woddittinoona gabiyooch kichi qanna koonjoo immi shuunoo qaawihe getteteem. Bixi dubbiyooch dane beet mullegge getteet bunoo uumiye koco hagoori natooch 300 toone bunoon showee daggee gabiyooch giddiye gaboon yechi shuunee bi beemo malleteete. Dubbeetaate Daane Moshoche danet hanoon Siyon Taadel giddemna. Diiddaare shuunee shaaddeechino doono Shaaroo Gabri biriitoommon diiddaaro dubbiyoosh togi xuggooch 630 hektaare bunoon uumiyona xuruttino quyeet bunoon daggi gabiyoosh giddii beemon tiijji ebino bunoon aagetooch arichiyona gabee yeeshoon gawaatii beemon biriitoonem. Mulle giigatteet goyee goco barbare aagetee showeena'och bunee industrina aricheet kampaani ajeechina'on deewona bunee yeeyee qannoon beechoochee kotti halloon quyoona gawaatee beet shuuneena'on boono ciinne mooch tunii beemon arichiitoonem. Ebiyo kitaamitooch bunee yeeyoo bii qalloon hakkiinee xeemmona kaamona gabee yeeshoo beemooch giibeet qiiccoon deggimoo tunoon biriitoonem. Diiddaaroo iibaaree wullittinoor kechi qanna teknoloji shaddiyoyee beshoona shiichee kote doyee kexina'on gufiyoona shuunee malloon halloona bareena'och eboommi kaatteena'on gawaatoona bi qoodee wullittinoor kechi beemon shuunee shaaddeechino malletetoonem. Diiddaarooch bunee goyi budoosh danee qayoo geddit maachi showee showaasheena obritoocha kitaamitooch yeye beet bunee xuruttino quyeto tunoon tiijji halle gaanoona bi bekkoota bariito tunihe iteetem. Doyo shiijjeroocha immi shuuraarikkoona kotteet shuuneena'on kuphiyoona doyee gattoon daachacho tuniyooch shuunee beemon worafe doyee beero architam. Doyechina'on maanjoona modeele chiichee kote doyee kexina'on gamiche shuunoo maccooni mirkito tuno getteete Wondimu Kakil qannayit hanoon Siyon Taadel giddemna. Doyee kexo chammi beet doyechina'ochi haddo nati natoona daakki bee waamo gaato gattoochi daachitino daqqi daqqoona bekkemoona diho wodde bee woomo besheti natina'och bekkee beet mooshone. Ebin shaddooch taatoona barbare maaco icheto tunemmona doyo shiijjerooch immi shuuraaroona gatto timo bekkiyemooch tuniyoon barbare kaattoona no adooch qiho immit qoodesh kuxina'o mallete heete. Ariyoona iiqqoon doyechina'ochi shakkim dojjechina'on beechooch dojjechina'ochi iiqqoon uumiyo koonjo icheem mooshone. Doyoona yeshimmona ciinnimona doyooch hagoor meeti andire mooyina'on yama aageton. Ebin tojooch kindiyooch barbare gommo hammeton. Ikkino dabbi dego imo qaawihe a hammeton. Guttinno dojjechona doyee kexona taatona doyechonon giijjooch bi shuunoon qoppe shuuno qaawihe a no hammetona. Doyechina'ochi uumon iiqqoon uumiyo qaawihe a shuuneton. Ebiyo amone doyee kexina'o boono dojjechina'on taatona mashaami yamon imona taaton hamo goona qaawihe a no kotit kaattoona dojjechina'on gaachooch boono giitoona no deyetone. Yooyon gaachoona doyech dojjechina'o iiqqoon uumiyo 2400 dojjechina'o yuniversiti giiresh doyo booro dane doyemmoch doyee baqqoone yesheton dojje yawore yesheti iiqqe uumiye haricheena'on boono daammemmoch geddeton. Worafe doyee beero biriyoocha doyechina'o maayee naboona doyee kexooch echachemmoch koteet maanjee shafiro timoon hallii bee danehem. Ebiye beshetna doyechina'on doyee kexooch heechooch qaawim doyee kechi maayoon kicoono qaawihe a no kindit kaattoona. Andi dubbiyooch barbare gommona doyechina'on doyee kexo heechooch doyee kechi maayoon doyechooch giddiyooch shuunee beete doyee kexina'o beeteete. Ebin no kotit kaatteena'o beeteete. Doyee kechi boono kici beeti gaannoche hiye kisho doyee kechi bushiisheena'o maanjooch heecho qaawihe a kotiiton. Ebi otta shaaho shaashahoona kico qaawihe maayo kico qaawihe a kotiiton. Ikke gochi qeyi beeton hammi gi 5 kilogiraame maayo kico qaawihe a no kotiti kaattena'o beetete. Doye kexina'o beemmo doyecho beegaate immi shalligoon mashaama no kotitona. And no riportoch geddayonani wodde gooroch doye kexoch hammi ciini gaata doyechina'o doye kexo boono heechemmoch doye kechi maayoon and kotti qanna hammi beetina'o beetete. Moodeele shiiche ikkinne daqqe doye kechi gufo doyo shiijjerocha immi shuuraaroche ikkone. Doye xurittinoon tooco shakkiyoch moodeele shiiche doye kexina'o qaawihe a no kotit kaattena'o beetete. Ebi woraafona kotet kaattona. And ubbe dubbiyochona moodeele shiiche doye kexo shuunene beeto. And 22na'o qanni'i gaace imoch qannitina'o beetete. And yesh 22na'o giyemna'one, abba guttoone and gofe beeto. Ebi ubbe dubbiyona giisha gotkata ikke moodeele shiiche doye kexon gofo bi qaawi a no kotitona arona mabeton ebiyo no shalligiti xure doyon doyecho shakkiyoch bi gaaco oogeto no toch ebin kuphiya hamma beto none. Ebi barbare initiative on kindiya gaacha betone, doyo shiijerocha ትምህርት ትውልድ doyo shiijerocha immi initiative on kindiya ano doye kechi daqqon uumiyoch shuunane no beeto. Meeti doye kechi gofeena'o gofe beetete. Doye kechi kimeena'o gofe beetete. Diha bedditi doye kechi kimeena'on shaddogono shuuno qaawi ha'a ebinno gitobete. Ebino tacha hamma beton. Ebommi programena'on gamichona daachittinon diciyoch kottet shuuraaro kuphe dabbibe immo no aade wochone, shiitina'o bushiishe daachittinoch boono qoode heenon keyo qaawihe. Tophiye gamnona gawaata bi beet teephe uumiyo Afrike showena'och shaahaniyo tunemmone getona hille ministeereno Ruut Masaaki gettone. Afrike showena'o goye yeeyittinon diciyoch ibaare shuuno qaawihe getono shalligichitone. Tophiye haane gaacoche danetaanon Saamuel Gochit giddeemmon. Tophiyoch dicci bewaat teephe yeeyittino Afrikoch goye gatte daachittinoche ikkone. Wodde ashire natina'och Tophiye bi qaaton ceechabe bi yagito teephon maachowoche giijjona tunemmona. Ebiyo wodde woxxoch giijjoy besheta shoy maaciniyon ceechanoon yagite. Katine gooroy hach teephon yeeyona biqellon hakkoy besheta maachowoch daachiyon kotet Tophiye eb gattona gaawe daachon koberiye toommoch danahan. Naamibiye goyo, hashe gaanno, aacona showe riforme hille ministeereno Ruut Maasaaki Tophiye haane gaacona tookki yagoon bo geddit gooroch Tophiyoch dicci bewaat teephe yeeye daachittinoon worganetone. Tophiyechi teephe yeeyittino Afrikech shaahaniyo tuno hakkimmona bare showena'o eb shaahaniyon daamona yeeyo qaawihe tone. Bo showeyo qaawe teephe inisheetifoon shuunooch heechiya bet tunoon biriit hille ministeereno ebiyo Tophiye gedda bet shuuraarona bidegeemmona Afrikechi yeeyona yeettinoon diciyoch hakkimmo tunoon biriitone. Ruut Maasaaki daakkona Afrike showena'o goye gattona bekke betirtena'och biich kaattena'on kotiyona gogona shuuno qaawimmo tunoon tiijitone. Showena'o goye poolisin kuphiyo, gogittine shalligon diciyona goge mashaamon hallona gatton diciyona goge daachittinon koberiyoch ikkittinona shuuno qaawimmo tunoono malletetone. Doyona tekinike gattona bet gaannena'on shuunooch heechiyona Afrike showena'o daggoch bet goye gatte giixon diciyoch kuphe shuuno qaawihe getono daakkona. Hille ministeereno Afrikoch giixe shuunon megoch hakkim shuurarena'on echiyona gatte daachittinon xiishiyo qaawimmo tunoono biriitone. Afrike showena'o ayere hinne shaddiyon echiyoch hakkim goye gatte yeeyittinon faynanse gattona dego qaawimmo tunoon tiijitone. Ebiye daakkona gatte qoppechina'o gochi qeechina'och ariye shaddiyona teknoloji gaachittinon bono diciyemmoch Naamibiye goyo, hashe gaanno, aacona showe riforme hille ministeereno Ruut Maasaaki shalligichitone. Biltsiginne parti shalligechona gawaate shaddon deewona dicon koberi beemon Gimbi dubbe Biltsiginne parti gatte koori kexo archite. Dubbiyocha awuddinne guude taate shuunechi parti nayina'och haricho ichete. Dubbe taate daniye moshoche danetaanon Mihiret Maam giddem. Ebi harichooch ubbe yabechina'ona naayina'o goyona magge xuggoona industri transformeshin ameettino boono ariye mooshoch tuniyo Tophiyechi magge xugge kitaamitena'och hiyona shaashenatina'o daggooch gawaate beegommina'on bekkiyona magge xugge industrichi heenon gabno tunon bekkiimmo tunon digenim iinjo tuno gettete. Showen shaaddiyooch aageetechi goore mooshina'on timo tuniyona naayina'o shuunooch gijjo hakkim niyo halloona goyona industri gattino goonjo imona shuuno qaawimmo tunon gettitino Biltsiginne parti koore kexooche doono Taagel Mengeshinem. Showen shaaddiyooch goore hinnena'on timo tuniyona naayina'o shuunooch gimo hakkim timon halloona goyona industri gattoona koonjo imi shuuno qaawimmo tunono doono Taagel gettitonem. Dabbimooch goye gattoona teknolojin gaache hinnon diccoona ariye digenena'on kuppiyona yeyon yettiron diccooch dubbiyooch danebe xuggena'och gochechina'o boono yeyon gabiyooch boono kichemmoch hinno halloocho koonjo imaa shuuneemmo tunono malletetonem. Itophiyo showe goye transformeshinoona gochi qeecho abret yeyo magge beechina'ochi gami iqqoon daakkona xappe umiyona ibaare gaachina'ochi niyo hallimmo tuno sanedoocha giddetem. Andi bedda beech ceene ikonomi noosho industri mashaamito tunon malletona danet mallon gaachona aagate shagge teknolojin gaachem gibenet showe beemooch shuune beeto tuno giddetem. Biltsiginne parti naayina'ochi haricho hanaachin kotii yaach bedda yago geemmo tuno gettetem. Iiwe goorena'och dega dabbe gedo gattooch bekke beet gallaame qeejje irtena'on biishooch hakkimmo tuno gettetem. Woraafe iiwe beeroona Kaf guude iiwe yaabooche kechit guubo Saayilem dubbiyo yaadoti iiwe aadooch gawaate beet shuunena'on qayete dubbe taate dane mooshooche danet haano Samuel Gocete. Woraafe iiwe beere hille wullenona dawiye gatte wulleno doono Mitikku Taammeni yaadoti iiwe aadoona dubbiyooch bo geddit qayona dubbiyo iiwe gatte gawaatona aafkechito tuno, daakkona iiwe gaace shagittinon xiishiyooch bi geddiibeet qiiccoona gaawe daacho kobereto tunon biriitonem. Doono Mitikku yaadoti iiwe aadooch beet yeqqefech indena'o taate polisin xeppiyona ebi gaacon dane beetina'o tunon digenooch hakkete iyitonem. Dubbiyo bi ikkono tuneba maccon ibariyona bi gofiibeet iiwe kellena'o barena'och shaahaniyo tuno hakkimmina'o tunona woraafe iiwe beere shigona galletetonem. Maccon tiqqet iiwe bushartine gattona ubbe macce kuxina'on gaachecho tuniyooch kuppe shuuno qaawihe iyito doono Mitikku Taammeni iiwe shuuno ubbe gattena'och xeppo bi tunon digenoona goge shuune qocon kuppiyo qaawimmo tunono malletetonem. Kaf guude iiwe yaabe wulleno doono Aklilu Asaf boqoodona yaadoti iiwe aado guude daqqona beet iiwe aadena'oche modelona shaddon deewit aado tunon biriichi xurittinon quyetona bi shagittino xiishet gaacon maccooch imona eboommono iiwe aade riformon gawaatona barena'och shaahaniyo tuno hakkimmone iitonem. Ebiye besheta iiwe aadona gofe beet indena'och opireshine kuxo toociye tatet gaacon bi immeemmoch kottet shuuraaron kuppi dabbiyona katin gooro yaach shuunon bi kottemmoch koonjo imaa shuune beeto tunon doono Aklilu biriitonem. Gubbich dicci gibenona mallon shalligooch gedona gawaate beet shuunena'on daachecho tuniyooch qoodiyech kuxina'o degona dabbon boono geddemmocho shalligichitonem. Saayilem dubbiye inde qeejjechino doono Amanuel Ayyele yaadoti iiwe aado dubbiye maccoyi daakkona Oromiya woraafooch beet guudena'ona dubbiyena'och gaacon immeemmo tunon malletetonem. Dawiye gaace shappe naboona bare kitaamite iiwe aadena'och hammi beet indena'ona gaachechina'o boono kitaamitooch gaacon boono danemmoch tuniye shuuno qoodiyech kuxina'ona ibaariyona shuune beeto tunoniye bo biriito. Dubbiyooch iiwe gaacon tatetinona shakkiyona daachecho bi tunemmoch woraafona guude qeejjo geddiibeet degoyich inde qeejjechino galletetonem. Dubbiye iiwe quye koore kechi wulleno doono Kemal Xeyib boqoodona iiwe bushartine belleton andiriyona andire naayina'on daakkona gattona bekke beet daachittinon kuppi dabbiyooch woraafe taatona guude qeejje degona shuune beeto tunon malletetonem. 4.3 miliyon beddim asheena'on magge umiye seftineti dege quyooche shuune qemooch shaddiya shuune bi beemon Goye Ministeero architem. Ministeero woraafe goye beere wullena'ona qoodech kuxina'ona tookki ihatetem. Goye ministeereno doono Addisu Areg boochi ibaariye heeyooch abo gogit qihoocha 4.3 miliyoone magge xugge umiye seftinete gaachooche magada yaaddi 2018 ciirooch beddaha kichi shuunooch gijooch yama shuune beete iitonem. Ebin toociyooch woraafena'ona mashaamiyooch shakkeehono architonem. Daakkona dabbim keejje agenena'o daggooch 12 miliyoone gochi qeechina'o dijitaale belleton boono danemmoch tuniye shuuno waanjeta shuuraarikkona gawaatiyooch qoodiyech kuxina'ona mashaamiyooch shakkeehono architonem. Showe ashina'on degon quyooche shuune qemooch shaddoyich kottet kaattena'oche ikko kitaamite gaannena'on gaache dicco tunono biriitona. Oogetina'ona shuccet Kafi Televizhine dabbechina'o, taanachich Kafi Televizhinooche qannit haanena'o ittosh dabbibe yagitina'on shaahetem. Haanena'on giddabe ittoshna tookka yago geddeto ta Anteneh Fiqadi taane. Echeno aade qannayina'ona tookki, gallaame yago diggo.